Hello, ripengrang sakantikon rimchaksoenga. Ia angni gitalgipa videona anga da·alo baganona re·baa joljol na·simangna kandikgipa vlogko aro videoko tariatna namnika. Ian angni kisnat bagan ong·achim, da·o nibo. Ia kisnat bipangko nikenga, ia anga atte ra·bitenga, kam ka·joljol sajokna. Ia kisnat bipangko nikenga, rektek bite dongjabamo. Da·ororo chasongode an·chingni janggi tanganio kisnato aro nike gueo 100 percent ka·dongani dongjajokmo. Na·song mai dake nika, na·simangara, na·simangni chanchianiko na·simang comment ka·atna aro aganatna gita man·gen. Uni gimin kisnato aro gueode an·chingara 100 percent ka·dongna gita man·jamo. Ia angni background-chiko nikatengabamo, ian angni kisnat bagan ong·achimo. Skangde iako anga 5 bucketrangni gita man·achim, 5 bucketrangni gita man·achim, indiba da·ode 10 kg, 15 kgrangni gita ong·aigenkon chimonggenchim ong·obamo. Chimonge palgenchim ong·oba indikerangsan man·ode man·aigenkon. Bipang pangsao rongbri rongbonga rongdok rongsin nikariamo, dongsrangja. Uni gimin da·alo dingtangmancha janggi tanganio da·o an·ching chasongode gueo aro nike kisnato aro nike bagan barioba da·o janggi tangna neng·angenga gita nikenga. Uni gimin neng·manchaenga. Uni gimin anga an·tangni gitade neng·manchaenga, neng·e nikmanchaenga. Uni gimin bagan bari dake janggi tangaode, janggi tangnan future-ode mikkangchide manderang janggi tangna gita neng·ginokmo. Uni gimin da·alo dingtangmancha ia somoini bako anga indike na·simangko mol·molatna aro aganatna gita namnika. Uni gimin angni videokoba na·simang namnikgenchim ong·ode, like ka·e donangbo, aro nike gital mande ong·genchim ong·ode, subscribe ka·e donangbo. Uni gimin da·alo ia somoini bako dingtangmancha anga mingsa minggni na·simang baksaba golpona gita skenga. Da·alo Facebook aro YouTube-o chalaengon earning ong·na gita neng·a, aro nike earning ong·na neng·engon dingtangmancha tangka paisa man·aniba ta·rake man·na gita neng·a. Uni gimin public-ni support-ko nanga. Public-ni support gride mamung saloba, mamung saloba public-ni support donggijade, YouTube-oba ong·bo, Facebook-oba ong·bo, tangka paisa man·na gita neng·amo. Uni gimin na·simang public-rangan support ka·na gita nanggen. Unosa YouTube-nikoba ong·ja maina, Facebook-nikoba ong·ja maina, gongsa gonggni manderang man·e cha·genmo. Uni gimin support ka·chichiatbo angni channel-koba, uni gimin na·simangni dakchakaniko nanga. Uni gimin da·alo dingtangmancha angko da·si saksa ma·gipa indike kam ka·na re·angako nikemna sing·suengachim. Ma na·aba kam ka·enga, na·aba kam ka·enga ine nama sing·suengachim. Oe, nimna. Na·ade YouTube-nikon baita man·enggnok nimna angkon dinatemo. Beben bini aganakta ong·a donga, indiba YouTube earning ong·genchim ong·ode man·gnokchim, indiba da·o anga dollar-rang gapkujani giminsa man·kujaengamo. Uni gimin da·alo YouTube-oba ong·bo 100 dollar ong·gijade nang·ni account-o nang·ni tangkako na·a okna gita man·jawamo. Indiba na·a 100 dollar gapna gita nanggen, 100 dollar gaposa na·a nang·ni video tariani tangka paisako oke cha·na gita man·genmo. Uni gimin da·alo manderangde jekoba dakbo man·e cha·nikaigen. Manderangde jekoba dakbo man·e cha·nikaigen. Aro nike man·e cha·niken manderangde YouTube kulioba mo, YouTube kulioba YouTube-niko man·e cha·nikaia, company-o kam ka·oba manderang company-niko man·e cha·nikaia. Indiba ichi kam ka·e nikgipasa ma·siamo, kam ka·e nikgipasa ma·sia. Aro nike jekoba dake nibo, dake nikgipasa ma·sia. Uni gimin da·alo dingtangmancha ia somoini bako anga na·simangko mol·molata, na·simang chakchikija angni channel-koba subscribe ka·chichi, like ka·chichi donangpaode mitelbegen. Sakantikon mitela, bye bye.